Os deputados proponentes, Domingos Augusto Decker, Xanxa Margarida Tilman, Bendita Moniz Magno, Maria Rosa da Câmara Bissoi, Luís Roberto da Silva. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ha'u fó kedas ba proponentes, halo favór, proposta númeru 29. Obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Meza do Parlamentu Nasionál, distintu, distinta deputadu sira, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministrus, ho membrus governu sira. Proposta 29 refere ba Ministériu dos Negósius Estranjeirus e Kooperasaun, iha ne'ebá iha transferénsia interna ida, husi saláriu i vensimentus ba fali bens de servisu, atu koloka ba polítika esterna de Timor-Leste. Tanba ne'e maka hanesan proponente, razaun transferénsia mak ida-ne'e. Obrigadu barak. Entrega fila fali tempu ba Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál. Señora deputada está inscrita, ita-boot proponente. Quer pronunciar como proponente? Sim. Ok, faz favor. Obrigada, Señora Prezidente, Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun da meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, ho vise na'in-rua, membrus governante sira hotu, distintus deputadu sira, no maluk rona-na'in sira hotu iha dadeer ida-ne'e. Komisaun B propoin proposta de alterasaun ba númeru 29 ba Ministériu de Negósius Estranjeirus, ida-ne'e la foti husi ministériu balu, hodi aumenta ka diminui ba iha kategoria ne'ebé mak ohin temi, maibé foti fila fali dentro do kategoria husi saláriu vensimentu, aloka ba iha bens servisu, ho objetivu atu asegura kompozisaun orsamentál ne'ebé adekuada liu hodi kumpre forma ne'ebé efikás, efisiente, no responsavel sira-nia misaun ne'ebé atribui ona iha tinan fiskál 2026 nian, liuliu liga ba iha polítika esterna de Timor-Leste nian. Tanba ne'e, ha'u husu ba distintus deputadu sira hotu, la iha preokupasaun ida ne'ebé maka boot, tanba ita la foti osan husi fatin ida ba, ita la ko'a, la aumenta osan, no la diminui osan, maibé ita halo mudansa dentro de rubrika, tanba ida-ne'e la fó impaktu ba orsamentu ne'ebé mak iha, i ha'u husu ba ita hotu atu bele fó aprovasaun ba proposta ne'ebé mak iha. I obrigada barak. Ha'u fó ba governu, Señór Primeiru-Ministru. Sua Exelénsia, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, distintus, distintas deputadus i deputadas, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, karus kolegas membrus do Governu. Hanesan ohin proponente sira, ne'ebé ke husi parte Komisaun B, aprezenta ona, iha ne'e ha'u atu klarifika tan katak iha sesta-feira, 26 de setembru, Konsellu Ministru Estraordináriu ida iha lokraik atu finaliza orsamentu atu tama mai Parlamentu Nasionál, iha ne'ebá Ministra Finansas mós informa ona kona-ba pontu de situasaun orsamentu ba MNEK nian ne'ebé ke alterasaun ne'e sei halo iha plenária Parlamentu Nasionál. I mós iha 20 de outubru, segunda-feira, iha Komisaun B, ami mós rekomenda ona pedidu ne'e ba Komisaun B, ho karta atu husu atu iha transferénsia interna ida-ne'e. Razaun tanba saida mak halo mudansas husi millaun tolu, husi rubrika salárius vensimentus, ba kategoria bens e servisus. Salárius no vensimentus ba MNEK ba tinan 2025, anu korrente nian, hamutuk totál dólares amerikanus 16.926.324. Proposta husi MNEK nian ba kategoria salárius no vensimentus iha Komisaun Revizaun Orsamentu hamutuk dólar amerikanu 20.614.308 dólares ba OJE tinan 2026. Orsamentu finál ne'ebé aprova husi Komisaun Revizaun Orsamentu ba kategoria salárius no vensimentus konstitui montante hamutuk 22.897.146 dólares ba tinan fiskál 2026. Ho ida-ne'e, atribuisaun ida-ne'e maka verifika iha aumentu ida ho montante 5.970.822 dólares. Kona-ba bens e serviços. Tanba sá mak muda ba bens e serviços? Montante bens no serviços ba MNEK nian ba anu korrente 2025 hamutuk 14.383.173 dólares. I enkuantu iha Komisaun Revizaun ba Orsamentu nian aprova ba Orsamentu Jerál MNEK ba 2026, ba bens e serviços hamutuk 12.437.380 dólares. Ida-ne'e reflete tiha ona redusaun ida 14,5%, kompara ho orsamentu 2025 iha kategoria bens no serviços. Tanba ne'e maka MNEK aprezenta ba Komisaun B durante audiénsia iha komisaun, iha dia 20 de outubro, atu bele aprezenta ba plenária Parlamentu Nasionál atu halo reafetasaun de 3 milhões de dólares husi salárius no vensimentus, atu aloka fali ba orsamentu atribuídu a bens e serviços, nune'e bele garante funsionamentu i operasionalizasaun másima i efetiva kona-ba serviços MNEK nian, tantu iha nivel nasionál no mós iha misoens periférikas. Obrigadu. Já estão inscritos dois deputados, só espera que tabela inscreve antes para ha'u bele halo jestaun. Ne'ebé está inscrito o senhor deputado David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia dúvida ne'ebé hato'o ba señór Ministru, uluk ita ko'alia dehan katak buat ida be, buat ida infraestrutura ninian, ho tan saláriu vensimentu ne'e labele transfere. Maibé keta halo be agora bele fali karik lae, buat ida. Mas keta halo be akumulativu tiha iha ne'ebá agora mak hakarak dada sai fali, depende mós ba esklaresimentu husi ita-nia ministru ninian. Muito obrigado. Tuirmai, señór deputadu Armando dos Santos Lopes. Bom dia, obrigadu ba tempu. Dala ida tan ha'u hakarak apresia ba governu, liuliu ba iha Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, katak ita-boot sira-nia proposta ne'e loloos laiha, maibé mosu ida de'it. La'ós signifika katak ita-boot sira laiha problema. Ha'u lori problema ruma ou situasaun ida ne'ebé ami, através de ami-nia fiskalizasaun, ami bá iha Indonézia, ita-nia estudante sira aprezenta problema viza, KITAS, ou estudante sira ne'ebá. Ke dehan katak sei agora daudauk iha prosesu laran, ke sira ne'ebé lisensiatura ne'e ita pelumenus fó, servisu hamutuk ho governu Indonézia para atu fó kuatru anu hanesan ne'e. Ba mestradu sira ne'e ita bele pelumenus fó tinan rua no mós ba doutoramentu ne'e fó tinan tolu. KITAS ba estudante sira ne'e ita bele rezolve dala ida de'it. Tanba situasaun ida-ne'e mak ita-nia estudante sira agora hasoru problema sira-ne'e, i ami aprezenta ona ba iha Ministériu Ensinu Superiór, i liga mós ba iha Ministériu Negósius ne'ebé ita-boot sira tutela ba. I ho orsamentu ida-ne'e ba 2026 ami husu para ita bele rezolve problema sira-ne'e, para ita bele kontrola ita-nia estudante sira-ne'e ba. I ita-nia estudante sira mós bele iha fokus para sira bele remata sira-nia estudu ho tempu ida ne'ebé ita hotu espera. Muito obrigado, Presidente. Tuirmai, señór deputadu Mariano Malik. Bom dia. Primeiru, hakarak apresia ba Exelénsia Ministru Negósiu Estranjeiru ho nia ekipa, ne'ebé halo servisu ho di'ak tebes. Kona-ba proposta ne'ebé maka mai husi bankada governu, proposta ne'e iha razaun, razaun fundamentu, oinsá mak atu bele apoiu servisu Ministériu Negósiu Estranjeiru nian di'ak para oinsá bele halo relasaun servisu ne'e di'ak liután. Maibé nu'udar bankada do governu, iha mós preokupasaun, la'ós atu kritika, maibé atu ajuda governu oinsá mak bele iha perspetiva para bele implementa programa polítika MNEK ninian. Ha'u iha pedidu balu para oinsá mak Ministru Negósiu Estranjeiru bele halo esklaresimentu ruma kona-ba andamentu servisu exteriór ne'ebé maka tutela ba iha Ministru Negósiu Estranjeiru nian. Tanba depois de tama, ita Timor-Leste tama ona membru WTO no ASEAN, atu kumpre obrigasaun sira hanesan membru, Timor-Leste presiza diplomata sira ne'ebé mak kualidade. Tanba ne'e mak ha'u fiar katak iha sentru formasaun diplomátiku ida iha MNEK. Oinsá nia haree para oinsá atu forma ita-nia diplomata sira ho kualidade. Oinsá mós atu envolve juventude sira iha prosesu karreira ba diplomata. Para bele iha diplomata kualidade atu reprezenta Estadu ba iha nasaun. Oinsá MNEK haree kona-ba ida-ne'e. Tanba ita haree iha failansu lubuk ida ne'ebé maka vizita ba liur, ita haree ita-nia embaixadór sira, ita bele dehan balu proativu, balu pasivu hela. Ke iha vizita sira-ne'e balu, membru governu balu ba sira mai simu, balu sira la simu. Tanba ne'e maka husu ba Ministru Negósiu Estranjeiru atu halo esplikasaun ida kona-ba promosaun ba iha kargu embaixadór sira. Tanba ita iha 23 anos governasaun, ita iha diplomata karreira sira lubuk ida ne'ebé maka iha esperiénsia, kualidade, iha kapabilidade kapás. Oinsá Ministru Negósiu Estranjeiru haree kona-ba pesoál sira-ne'e. Tanba wainhira tama ona WTO ho ASEAN, ita presiza pesoál sira ne'ebé maka iha kualidade para atu bele reprezenta ita-nia nasaun ba liur. Tanba ne'e, nu'udar deputadu presiza iha klarifikasaun ida para oinsá mak ita bele haree ba servisu exteriór hanesan lalenok ida, oinsá mak atu leno Timor ba mundu. Ida-ne'e ha'u-nia intervensaun ba Ministru Negósiu Estranjeiru ida-ne'e, espera preokupasaun ne'e la menyinggung ita-boot nia sentimentu. Obrigadu. Distintus deputadus, proposta ida de'it, ha'u taka ona rejistus. Tuirmai, señora deputada Cristina Yuri Rebelo. Bom dia e obrigada, señora Presidente. Iha proposta ida-ne'e, ha'u hakarak atu ko'alia liu, toka liu ba Ministru Negósiu Estranjeiru, liuliu kona-ba Diresaun Jerál dos Asuntus Konsulares e Protokolos. Iha ne'ebá iha orsamentu ne'ebé mak prevee iha ne'ebá para polítika esterna de Timor-Leste, ke tau 230.642. Kuandu ita ko'alia kona-ba servisu asuntus protokolu nian, ita la'ós atu atende de'it ema liur, maibé ema laran hotu. Maibé ha'u hakarak fila fali ba lei protokolu ne'ebé maka aprova tiha ona iha Parlamentu ida-ne'e. Ha'u hakarak atu hatene oinsá MNEK nia servisu fasilitasaun no mós koordenasaun ho ou entre órgaun de Estadu na'in-haat ne'e. Tanba dala barak, ko'alia onestu iha ne'e, señór Ministru, ita-boot sira-nia staff sira tékniku ne'e koñese liu membru ezekutivu sira, ou membrus de governu sira, duké deputadu sira rasik. Se ita tama ona ASEAN, no ita hakarak atu halo servisu ne'ebé mak di'ak em termos de protokolu, sasán sira hanesan ne'e ita presiza hadi'a. Tanba ha'u mós nota katak VIP ne'e, la'ós ema membrus de governu ou membrus de deputadus nasionál ou internasionál mak tama iha ne'ebá. Dala barak ha'u nota indivíduu balun ke la'ós husi business, maibé indivíduu normál de'it, sidadaun normál de'it, husi estranjeiru mós tama husi VIP. Oinsá mak ida-ne'e bele autoriza, señór Ministru? Favór atu fó hela informasaun balun mai ami. Obrigada. Tuirmai, señora deputada Hermenegilda da Costa Laurentina. Obrigada, señora Prezidente. Señór Primeiru-Ministru, señores Vises-Primeiru-Ministru, membru do nono governu, média no povu doben Timor-Leste. Primeiru, ha'u hato'o parabéns ba ita-nia lideransa sira ne'ebé konsege lori Timor-Leste tama iha ASEAN. Ida-ne'e tempu istóriku, maibé ha'u hakarak ita tenke ko'alia loloos katak tama ASEAN labele sai de'it propaganda. Tanba povu iha aldeia sira la sente benefísiu ida. Estrada kontinua sai mota bainhira udan. Sentru saúde ai-moruk la iha, doutór sira la iha no eskola sira kontinua la iha profesór no sala insufisiente. Entaun, ha'u hakarak dehan katak ohin loron ita tama ba membru plenu ASEAN, maibé ita husik hela ita-nia povu rasik iha liur, ne'e mak realidade. Iha área ekonomia, governu ko'alia integrasaun merkadu no investimentu, maibé realidade mak ne'e. Kafé la konsege esporta ho kapasidade másima, estrada sira kontinua la di'ak, kapasidade kontrolu peskas ilegál la iha, no produtu lokál rasik la sa'e tanba absolutely doing nothing. Ita mós haree falta kapasidade institusionál. Planu sira barak la implementa, polítika la iha kontinuasaun. Dokumentu sira barak liu copy paste. Tanba ne'e ita presiza reforma profunda iha servisu públiku sira, liuliu ministériu sira, hodi promove governasaun di'ak. Tanba tuir ha'u-nia entendimentu katak, ita tama ASEAN, ita sei halo kompetisaun la'ós hili malu. Hanesan akontese daudaun iha liña ministériu sira, ema sira potente izola no mantein ema sira ne'ebé la iha kapasidade ho kór hanesan, maske sira nein prodús no halo inovasaun foun ruma. ASEAN sei respeita no rona ita, bainhira ita respeitu no rona ita-nia povu rasik. Se lae maka ita tama ASEAN, maibé povu hanoin tama ka lae, tama ka lae, hanesan de'it. ASEAN sei ajuda ita, maibé governu mak tenke ajuda nia povu, hodi bele hetan moris di'ak liután iha sira-nia moris. Tanba ne'e, ha'u hakarak husu esklaresimentu ba governu. Timor-Leste bele halo saida iha ASEAN, hodi promove produsaun rasik no kapasidade lokál, ka tama ASEAN para ajuda de'it osan ba nasaun viziñu sira ne'ebé hetan dezastre. Ikusliu husu ba señór Ministru Negósiu Estranjeiru, kuandu orsamentu aprova kada tinan, favór ida ba embaixadór sira ne'ebé mak iha liur, osan, tuir informasaun ne'ebé mak ami hetan katak orsamentu ne'e sempre tama tarde. Obrigada. Tuirmai, señora deputada Olinda Guterres. Obrigada ba señora Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u halai liu ba Ministériu Estranjeiru. Ha'u la bá ko'alia kona-ba fali buat sira ne'ebé la liga ba ida-ne'e. Señór Ministru, ha'u apresia tebetebes señór Ministru ninia vise, ne'ebé ema feto ida, maibé ita-boot na'in-rua nia servisu ne'e, ita-boot la tama servisu mós, ha'u haree ita-boot nia vise ne'e la'o kapás loos, di'ak loos. Ida-ne'e mak dehan ministra, vise-ministra estranjeiru. Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba ha'u inglés mós ainda la iha. Mas agora ami-nia feto maluk ne'e la'o to'o ita Timor-Leste tama ASEAN. Ha'u louva tebetebes. Ha'u gosta. Durante ida-ne'e ita-boot sira la'o ba liur ne'e, nia rezultadu ida ke boot tebetebes. Sei sura ha'u maun boot. Sis A N A N A. Ha'u hanesan fó de'it lia-menon ba señór Ministru Estranjeiru, ou vise, katak loron ruma ami bá Indonézia, ka bá rai-liur, ka bá iha ne'ebé de'it, labele halo tuir ministra sira seluk ne'ebé mak uluk ami kritika ne'e. Halo atendimentu ba ami deputadu sira tenke atendimentu loos. Ne'e la'ós dehan ba ha'u prezidente, atendimentu ba de'it Prezidente Repúblika, ou ba de'it Primeiru-Ministru ka. Ita-boot sira ne'e ema rai-liur koñese ona, ami sira deputadu sira ne'e ema la koñese ami, ami husi natar to'os mak bá ne'e, ema ne'ebé mak koñese ami. Ne'ebé ita-boot hakarak ami-nia liman ida-idak hatudu ba sira, ida-ne'e deputada Olinda mak ne'e. Ida-ne'e Domingos mak ne'e. Ne'ebé ema bele koñese ami, lae ema la koñese ami. Ne'ebé hanesan fó lia-fuan de'it, ha'u louva tebetebes. La'ós 99 por cento, maibé 200 e tal por cento. Fó ba ita-boot na'in-rua. Kapás tebetebes, obrigada. Distintos deputados. Senhor Primeiro-Ministro, tempu entrega ba governu. Foram seis deputados, ne'ebé tem 18 minutos. Exelénsias, ilustres deputadus no deputadas, ami apresia perguntas ne'ebé hato'o. Primeira pergunta, husi ilustre deputadu David Dias Ximenes, kona-ba dúvidas, i ida dúvidas ne'e ha'u sei entrega ba Ministra das Finansas, mak sei responde kona-ba ida-ne'e, ligadu ba infraestruturas, no leis sira ne'ebé ke ligadus ba finansiamentu. Segundu, ilustre deputadu Armando dos Santos, kona-ba fiskalizasaun ba Indonézia, sin, asuntu ida importante tebes, kona-ba viza ki'ik ba estudante sira. Hanesan ohin ita-nia proposta, ha'u hanoin katak ita presiza halo ona aproximasaun ida nu'udar ona membru ASEAN nian, tanba ida-ne'e ami sei haree karik ida-ne'e sei aplikavel ka lae, tanba ita mós parte husi ASEAN hotu, ne'ebé kestaun pasaportes ami sei ho ekipa Ministério dos Negócios Estrangeiros, no mós Ministério Interior, parte Imigrasaun, sei haree kona-ba kestaun ida-ne'e atu bele rezolve. Señór deputadu, ilustre deputadu Mariano Malik, ami mós agradese ba ita-nia apresiasaun i pedidu esklaresimentu kona-ba kapasitasaun ba rekursus umanus, kuadrus, liuliu ba MNEK nian atu bele sai efetivus no efisientes iha sira-nia knaar. Iha relatóriu Komisaun C, inklui mós rekomendasaun husi Komisaun B Parlamentu Nasionál ba MNEK, Komisaun rekomenda ba MNEK atu asegura rekursus adekuadus atu halo funsionamentu iha misoens diplomátikas no atividades kooperasaun internasionál, inklui preparasaun responsabilidades tomak iha kuadru kooperasaun ASEAN nian. Iha ámbitu ida-ne'e mós, konsidera ba sirkunstánsias espesiais no relevánsia knaar MNEK nian, Komisaun B mós fó fiar katak investimentu iha kapitál umanu sai nu'udar instrumentu determinante ida atu promove integrasaun rejionál, nune'e mós atu fortalese rekoñesimentu Timor-Leste nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku iha kontestu Sudeste Aziátiku. Ida-ne'e maka ami haree duni katak importante tebes, prioridade ba kapasitasaun rekursus umanus, kuadrus husi MNEK nian, atu nune'e bele servisu ho kompeténsias no responsabilidades tomak, liuliu iha embaixada sira-ne'e ita ohin dehan balu ativu, balu pasivu. Ami husi MNEK sempre informa katak vizitas husi ezekutivu, husi lejizlativu, husi mós prezidénsia, ou mós tékniku sira hotu ne'ebé ke ba estranjeirus, atu bele sira hetan servisus atendimentu ne'ebé ke di'ak husi embaixadas. Ami la dehan infelizmente, mas limitasaun de rekursus umanus iha kada embaixada ne'ebé ke destake iha rai-liur dala ruma mós difikulta tebetebes kona-ba situasaun ida-ne'e. Ha'u halo referénsia ida kona-ba misaun permanente Timor-Leste nian iha Nova Iorke. Embaixadór Dionísio Babo dehan katak nasoens ASEAN sira ne'ebé ke servisu iha ne'e, sira iha pesoais mínimu 13 diplomatas por cada embaixada. Só ida mínimu liu mak Myanmar, ho nove. I nia sente katak pezu maka'as liu, tanba sira na'in-haat de'it mak iha ne'ebá, iha ajenda multilaterál barak tebetebes, ne'ebé presiza atensaun husi Ministériu dos Negósius Estranjeirus, ida-ne'e ami tetu hela, atu bele haree polítika didi'ak, atu nune'e reforsa embaixada sira ne'ebé ke liuliu ba ajenda multilaterál ne'e, hanesan Nova Iorke, Nasoins Unidas, Organizasaun Mundiál de Komérsiu iha Jenebra, no mós Bruxelas, i CPLP, ASEAN, importante tebes ita atu bele reforsa situasaun sira-ne'e. Agora, señora deputada, ha'u hanoin resposta ida-ne'e balu mós ohin ha'u hatán ona ba señora deputada Cristina Yuri hotu. Só asuntu ida mak kona-ba servisus protokolares, sin, aprova iha ne'e, i ha'u hanoin katak ne'e kestaun protokolu de Estadu, kestaun responsabilidade ne'ebé ke koletivu, mezmu ke MNEK iha lideransa, maibé ami mós halo koordenasaun hamutuk ho Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál, no ministérius relevantes atu bele prepara didi'ak, atu bele disemina informasaun kona-ba servisus protokolu de Estadu i, ao mesmo tempo, prepara ita-nia kandidatu sira liuliu, ajentes ne'ebé ke servisu iha Komisaun Protokolu de Estadu, ne'ebé ke importante. I iha mós ona konversa ho Ministru Transportes no Telekomunikasaun, liuliu kona-ba uzu fasilidades VIP iha aeroportu, ida ne'ebé maka ministru dehan katak ne'e kompeténsia ba MNEK nian, ami mós haree hela atu haree situasaun ne'e katak labele duni. Ami konkorda katak espasu VIP MNEK labele sai hanesan pasajen públika, para ema ne'ebé ke mai liur, negosiante sira ho kalsa badak tama liu iha ne'ebá, ne'ebé ami toma nota ba asuntu ida-ne'e i sei trata ne'e ho sériu, tanba atu bele reprezenta duni ita-nia Estadu, ita-nia imajen. Ilustre deputada Hermenegilda da Costa Laurentina, ami mós agradese ba ita-nia preokupasaun. De facto, ita tama ASEAN ne'e la'ós ita governu mak tama de'it, ita ASEAN tama, ita tama nu'udar Estadu, tama nu'udar povu Timor. Ne'ebé ha'u hanoin la'ós katak líder sira mak tama, povu la tama fali. Ne'ebé estamos a falar de Timor-Leste na conjuntura regional. Ne'ebé ita mak tama iha ne'ebá, ita nu'udar Estadu. Agora, dezafiu saida, ohin perguntas barak, karik ba ha'u hanoin partes ekonómikas, balu sira vise-primeiru-ministru, primeiru bele responde, maibé atu dehan mós katak iha simeira 46ª, ne'e antes de sétima ne'e, iha ne'ebá primeiru-ministru Anwar Ibrahim dehan tiha ona katak ASEAN, a partir daquela cimeira, ministros dos negócios estrangeiros ou ministros económicos sira hanesan be servisu hamutuk, hanesan tim ida. Ne'ebé atu halo seguimentu kona-ba akordu sira ne'ebé mak ligadu ba ekonomias, cooperações bilaterais entre ekonomia no negócios estrangeiros, a par. I asuntu ida-ne'e akontese ona iha última simeira 47ª iha Kuala Lumpur, ne'ebé ke ha'u ho ministru turizmu, Nino, ami, não, ministru komérsiu, ami hamutuk partisipa iha reuniaun importante ida-ne'e. Señora ilustre deputada Dona Olandina Guterres, ami labele louva buat ida ami halo tanba Olinda, deskulpa, mana, deskulpa, ami la sente kontente ka orgullu ba ami-nia an, tanba ne'e povu, ita servisu, aspirasaun ida kleur tebetebes, i ita ohin loron ita hodi mai to'o sai hanesan membru ofisiál ba ASEAN nian ne'e, ne'e ita hotu-hotu. Atu hato'o uitoan kona-ba panorama jerál no kontestu estratéjiku. Tinan 2025 marka faze istórika ida iha Timor-Leste nia diplomasia, karakterizada husi preparativus ba adezaun plena ASEAN, reforsu servisu bilaterál no multilaterál, no mós fortalesimentu kapasidade no koordenasaun institusionál atu avansa prioridades estratéjikas nonu governu konstitusionál. MNEK nia servisu konsentra ba hanesan atu garante rekoñesimentu internasionál no konsolida parserias estratéjikas atu reforsa pozisaun rejionál no globál Timor-Leste nian. Reforsa mós no mobiliza kooperasaun estratéjika ba implementasaun prioridades nasionais. Atu mós pozisiona Timor-Leste hanesan Estadu membru ida husi ASEAN ne'ebé proativu, responsavel no kontribuinte. Ha'u atu aproveita mós iha momentu ida-ne'e halo referénsia uitoan kona-ba diskursu abertura Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha sesaun da Generalidades, ne'ebé Primeiru-Ministru temi, iha parte ligasaun tebetebes mai iha negósius estranjeirus mós, Timor-Leste nia servisu hamutuk. Liu tiha tinan 26 hatudu ita-nia aten-brani hili dalan ba independénsia, permite ha'u, Primeiru-Ministru, reflete uitoan kona-ba susesus balu ne'ebé ita hetan ona nu'udar nasaun. Tanba Timor-Leste nasaun joven ida ne'ebé moris hakmatek, estavel no promissora, mak ita hetan priviléjiu bele simu iha ita-nia país iha tinan sira daikus ne'e ho dignidade no orgullu boot tebes. Husi xefes de Estadus no Governu, to'o Sekretáriu-Jerál ONU, to'o Prezidente ITLOS, to'o dignitáriu sira seluk, no mós Sua Santidade Papa Francisco, ita-nia saudozu no keridu Papa. Kona-ba ida-ne'e mak ami asentua tan katak kompromisus internasionais ne'ebé hanesan parte integrante papél diplomasia no polítika esterna Timor-Leste nian kontinua hametin nafatin ita-nia papél, ita-nia influénsia iha mundu, liuliu kona-ba aspetus dezafius globais. I ita mós lori fila mai ita-nia rain dignitárius ka xefes importantes husi nasaun sira seluk. Hanesan vizita de altas delegações a Timor-Leste iha tinan rua ikus ne'e, xefes de Estadu, de Governu, altus dignitárius, hanesan Prezidente Índia, Señora Droupadi Murmu, Exelénsia Majestade Sultan Haji Hassanal Bolkiah, Exelénsia Dato Seri Anwar Ibrahim, Sua Exelénsia Samdech Hun Sen, Prezidente do Senado do Reino de Camboja, i mós Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, Señór Enjeñeiru António Guterres, no vises-ministrus, vises-primeiru-ministrus lubuk ida, inklui mós Sua Exelénsia Dato Seri Doutór Ahmad Zahid Hamidi, ne'ebé ke mós vizita Timor-Leste i depois de pós adezaun iha Kuala Lumpur formalmente mós asina akordu ida atu bele hala'o servisus kona-ba dezenvolvimentu rurál, ne'ebé ke sob lideransa husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais no Dezenvolvimentu Rurál. I mós iha tan vizitantes lubuk ida mak mai iha ne'e, ne'ebé ke ita ha'u labele temi ida-ne'e. Ministra de Comércio e Negócios Estrangeiros, Relações Asiáticas do Governo Território do Norte da Austrália, Sua Excelência Akiko Ikuina, Vice-Ministra Parlamentar Negócios Estrangeiros Japão, no lista lubuk ida. Atu iha dehan de'it katak Timor-Leste mós ho oportunidade tinan rua ikus ne'e sai hanesan anfitriaun i organizadór ba eventus multilaterais de alto nível, ne'ebé ke ita mós konsege hetan rekoñesimentu iha ita-nia rain, rejiaun, no mós to'o iha Nasoins Unidas, ema balu mós rekoñese Timor-Leste nia papél. Ita Timor-Leste akolle sesta reuniaun ministeriál dos g7+ iha abríl, enkontru ida ne'ebé ke ita lori Ministru Negósius Estranjeirus husi nasaun lubuk ida mai Timor. Ita mós organiza, realiza Semináriu Rejionál Pasífiku das Nasoins Unidas sobre Deskolonizasaun, ka C24, ne'ebé ke importante tebetebes. Ho organizasaun ida-ne'e, maka ita-nia kredibilidade iha Nasoins Unidas, iha mundu multilaterál, mós iha konfiansa, nune'e ikus mai ita-nia reprezentante permanente Timor-Leste Nasoins Unidas, Embaixadór Dionísio Babo, mós hetan konfiansa atu sai um dos vice-presidentes da 80.ª Assembleia Geral das Nações Unidas. Timor-Leste mós akolle 15.ª reunião ministerial entre os países africanos da língua oficial portuguesa iha Timor-Leste, PALOP, União Europeia. Ida-ne'e mós importante. Ita mós iha quarta Conferência das Comunidades Luso-Asiáticas, ne'ebé iha envolvimentu maka'as tebetebes husi gabinete Sua Excelência Señór Primeiru-Ministru nian. I mós akolle mós 12.ª edição dos Jogos Desportivos da CPLP, ne'ebé sai mós hanesan susesu boot ida ba ita Timor, ita-nia organizasaun, ita-nia povu, ida-ne'e importante. I iha mós atividade importante ne'ebé ke Timor-Leste iha diskursu Primeiru-Ministru nian, mós ita konsentra ita dezenvolvimentu ekonomia ba oseanus, ida-ne'e mak importante tebes. Ha'u hanoin ita tenke haree ba elementu ida-ne'e ba ita hotu-hotu i reprezentasaun diplomátika iha liur mós ami orienta para partisipasaun ativa ba membru sira ne'ebá. Iha ne'e hala'o a Semana Mundial dos Oceanos, ne'ebé ke selebra iha Dili i todo o território timorense. Programa ida diversu no edukativu da autoria do Gabinete de Fronteiras, do Gabinete de Sua Excelência Primeiru-Ministru, ba asaun nasionál ba sustentabilidade marinha. Iha partisipasaun reuniões internacionais de alto nível lubuk ida, ne'ebé maka Sua Excelência Señór Primeiru-Ministru, no mós ita-nia Prezidente, principalmente Primeiru-Ministru partisipa quarta Conferência Internacional sobre os Pequenos Estados Insulares em Desenvolvimento em Antigua Barbuda, ne'ebé ke ne'ebá Primeiru-Ministru mós hato'o diskursu, i mós ekipa Timor-Leste ne'ebé partisipa sob lideransa do Primeiru-Ministru, a nona edição da conferência Nosso Oceano iha Grécia, ne'ebé ke importante tebes. Ha'u hanoin, excelências, ilustres deputados e deputadas, iha mós atividades barak, lista naruk tebes iha ne'e, maibé ami anota hotu kestaun, pergunta sira-ne'e, pergunta balu ke liga loos ba ekonomia, ami sei servisu hamutuk iha nivel interministeriál, sob koordenasaun de Sua Excelência Primeiru-Ministru atu haree kestaun ne'e ba oin. Atu klarifika ne'e molok termina katak razaun importante tebetebes ida, ita-nia kooperasaun husi ASEAN, maka ne'e Ministrus Negósius Estranjeirus ASEAN sira husu rasik katak agora Timor fokus ba ASEAN de'it ona para atu haree ita dezenvolve área saida ho nasaun saida, área saida ho nasaun saida, área saida ho nasaun saida. Ida-ne'e mak servisu boot ida, sira prontu tebetebes. La'ós katak ita tama ita lori kedan benefísiu ba Estadus membrus ASEAN prontu atu fó apoiu mai ita ba 5 primeiros anos do nosso membro, hanesan ASEAN ne'e, ne'ebé ema prontu agora hein para ita hotu la'o hamutuk define polítikas, koordenasaun, kooperasaun sira atu bele garante investimentu mai Timor-Leste. Ha'u hanoin exelénsia sira, distintas deputadas no deputadas, iha kona-ba ASEAN nian molok atu taka iha atividades ne'ebé ke prepara ona hosi gabinete, hosi señora vise-ministra nian, importante tebes pós-adezaun na ASEAN, programas a seguir. Portantu, atu implementa Plano Estratégico 2026-2030 do pós-adezaun na ASEAN, ho objetivu atu determina atu alkansa mós integrasaun plena sustentável iha 2030, atu reforsa reziliénsia nasionál, kontribui mós ba prosperidade rejionál. Objetivus importante hitu maka preparasaun institusionál i armonizasaun regulamentár, integrasaun i diversifikasaun ekonómika, aliñamentu de infraestruturas i konektividade, dezenvolvimentu do kapitál umanu, integrasaun sosiokulturál, sustentabilidade ambientál i preparasaun a nivel lojístiku i institusionál para futura prezidénsia de Timor-Leste ba ASEAN nian, ita karik sai prezidénsia iha tempu ne'ebé ke mai. Ha'u hanoin ho ida-ne'e, tempu mós atu sai dan, ha'u termina iha ne'e, hato'o mós apresiasaun boot ba kontribuisaun ne'ebé ke Parlamentu ne'e fó hodi aprova rezolusaun hotu-hotu ne'ebé ke halo ita-nia kandidatura ba plena baze ne'e sai realidade, sai istória ba ita hotu. Obrigadu. Molok ita hakat ba oin, iha pedidu pontu de ordem, a senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, senhora Prezidente. Deskulpa, ohin ha'u la rejista, be ha'u hakarak husu lalais de'it pedidu esklaresimentu ida ba señór ministru. Ba ohin, parabéns, ita-boot relata rezultadus pozitivus. Maibé, iha mós rezultadus negativus sira husi ita-nia diplomasia iha ASEAN, ne'ebé foin akontese iha semana kotuk. Ha'u hanoin halo triste ita hotu. Bainhira ita deside kontinjente ida husi F-FDTL atu ba apoiu umanitária iha Filipina, mas depois ema la aseita no kansela tiha. Mene'ek ninia assessment atu buka hatene dehan ema nia nesesidade iha parte ne'ebé, ita hatene ona mak ita deside haruka kontinjente ne'e bá ka lae. Tanba ida-ne'e, ha'u lakohi temi dehan derrota diplomática, mas é um falhanço diplomático. Ne'ebé ita tenke toma em consideração no kuidadu iha futuru, kuandu ita seidauk halo assessment ida hodi buka hatene. Atu apoiu dezastre naturais, taifun iha Filipina i, infelizmente, ema kansela la simu ita-nia kontinjente ne'e. Pedidu esklaresimentu, señór ministru. Obrigada. Señór Primeiru-Ministru, tempu iguál ba ita-boot. Atu hatán de'it ba deputada. Loos duni ita dala ruma bele stress, ita-nia oan sama ke la simu. Foufoun, imajina ami haree Cebu, typhoon, tufaun ne'e liu husi ne'ebá. Ami mós hanoin katak ita bele ba ajuda. I sira kontente tebes, governu, la'ós de'it governu husi Cebu, administrasaun husi Cebu nian, mas governu sentrál sira hotu kontente, ita mós hakarak ba. Mas tufaun ne'e la para iha ne'ebá. Nia mai to'o kedas Vietnam, depois tufaun kiik-kiik mai tan, mai tan. Hodi ida-ne'e ami mak hanoin tanba sá maka sira dehan karik kansela tiha ida-ne'e. Ami bele, foufoun ami stress mós, mas ami bele konkorda, tanba la'ós karik mak ita lori Timor-Leste ba hatuur iha fatin hotu-hotu ne'ebé tufaun, anin boot, tasi, bee boot, udan maka'as, estraga, Timor-Leste iha tiha klaran ne'ebá. Ne'ebé ita bele dehan katak sira haree karik, sira haree ita ba ho ema de'it, sira tenke fó materiál, sira tenke fó kareta, sira tenke fó buat sira-ne'e hotu, di'ak liu sira liga de'it ho sira-nia ema rasik. Ha'u buka akompaña, susar tebetebes, susar tebetebes. Ne'ebé, foin daudauk iha sábadu, ne'e ka lae? Sábadu ka domingu, ASEAN oferese. Domingu. Domingu loraik, embaixadores sira hotu ASEAN nian oferese mai governu, ba Prezidente da Repúblika mós, ema atu ohin ba para atu halo festa oan ida, la'ós festa boot ida, mas tuur hamutuk hodi espresa sira-nia satisfasaun ita tama tiha ASEAN. Iha ne'ebá mós ha'u fó-hatene, espresa mós, la'ós dehan katak ita-nia dezapontamentu kona-ba sira la simu ne'e, mas espresa katak ami buka atu ajuda, maibé ami komprende tanba sá maka governu Filipinas dehan ba ami dehan lalika haruka mai ba. Komprende tebes bainhira ita akompaña karik servisus de emerjénsia ne'ebé atu hamoos, fora atu haree uma, atu haree buat sira-ne'e hotu. Ha'u sente katak, ha'u rasik sente katak governu Filipina hanoin dehan ita tau de'it matan mai ne'ebá, lalika ita ulun fatuk moras be apoiu fali timoroan sira, ho tan kareta, ho tan ida-ne'e, ho tan ida-ne'ebá. Ami hein hela, ne'e ami ko'alia tiha ona ho negósius estranjeirus, oinsá mak ita troka de'it osan balun, maibé husi MNEK dehan ita hein took. Tanba buat ne'e mai tiha ona Vietnam, iha Java mós, Java, illa de Java mós problema boot, Bali rasik mós problema boot, Jakarta iha hela bee nia laran, bele ba Kamboja mós, ne'ebé ami sente mós katak tanba husi sekretariadu ASEAN nian iha Jakarta, normalmente kuandu ita atu fó apoiu ba buat ruma, liga husi ne'ebá, fó apoiu, mas ami mós hein hela, ne'ebé atu dehan foufoun ne'e dezapontadu uitoan. Nusá sira lakohi simu, tanba sá. Mas depois haree ba imajen, haree ba buat sira-ne'e hotu, ita até agradese, agradese tanba sá maka sira dehan lalika mai. Ne'ebé, ida-ne'e atu esplika de'it, la'ós katak sira lakohi kedas, ne'ebé, ba karik Bali, ita bele aluga ró ida, lori kamionetes, lori buat sira-ne'e hotu ba, bele karik, mas atu ba to'o iha Cebu, ba to'o iha Filipinas, ho kareta, tau iha aviaun laran, susar uitoan. Ne'ebé, vontade atu ajuda iha nafatin. Mas karik maka terremotu ida hanesan foin daudaun fulan hirak liubá iha Myanmar ho Tailándia, mak bá atu hasai de'it uma aat ho sira-ne'e, ne'e ita bele bá kedas. Mas kestaun ida, ha'u sente katak ita-boot sira hatene liu ami governu, akompaña liu ami governu kona-ba situasaun ne'ebé Filipinas enfrenta daudaun, Indonézia mós enfrenta, Vietnam mós enfrenta, i la'ós de'it, i Europa mós problema boot, tanba ne'e mak problema ida mudansa klimátika, la'ós ita mak provoka, rai boot sira mak provoka, mas ita preparadu atu simu konsekuénsia ne'e. Ne'ebé, obrigadu ba kestaun ida-ne'e tanba loos duni. Obrigadu. Muito obrigado, senhor Primeiro-Ministro. Ainda quer responder? Está bem, faz favor, rapidamente. Obrigadu, ilustre deputada Angelina Sarmento. Obrigadu ba ita-nia pontu ida-ne'e, mas atu dehan katak ne'e la'ós derrota diplomátika ida. Ita tenke, ida-ne'e afirmasaun diplomátika ida pozitivu tebetebes i rekoñesidu. Ha'u dehan ba iha ne'e Casa Magna ida-ne'e katak ha'u halo kontaktu por telefone diretamente ho ida Ministra Negósius Estranjeirus Filipinas nian, ami ko'alia, i ha'u bele lee ba ita-boot sira mensajen ne'ebé ami rua troka mak ne'e. My dear brother Bendito, I thank you and the government of the people of Timor-Leste the offer of assistance, which is very important to us due to the devastation typhoon that hit us. However, the decision came from the concerned government agency in charge of logistics and distribution in view of the sufficiency of local manpower. Nevertheless, the President is aware of the kind offer of Timor-Leste and said offer will not be forgotten by the Philippines government and people. Ida-ne'e katak sira rekoñese koordenasaun ne'e tanba desizaun ikus husi Ministériu Negósius Estranjeirus, ne'ebé ke reprezenta husi asistente sekretária ba Foreign Affairs, no mós, Undersecretary ba Defeza nian, ne'ebé ke señór Cabreiros ho señora Bolivar, sira maka reuniaun i fó desizaun mai por telefone, katak la'ós rejeita, maibé tanba local manpower Filipinas nian ne'ebé ema sufisiente atu servisu, i ita bele kontribui materialmente, saida mak bele tulun. I dalan seluk mós, ita sai ona membru foun ASEAN nian, i nune'e mós é mesma espresaun, la iha membru ida hosi Estadus membrus ASEAN maka atu bá deploy sira-ne'e bá tulun. Ita maka afirma duni ita-nia vontade, ita-nia sentidu umanizmu, bá atu apoiu Filipinas, i sira apresia tebetebes, i situasaun ne'e maka hanesan ne'e, obrigadu ba ita hotu-hotu nia komprensaun no kolaborasaun. Distintus deputadus, como governo pronuncia kona-ba mudansa ne'e internu iha bens e serviços ou salários e vencimentos, ne'ebé os proponentes ainda querem pronunciar, senhor deputado? Ou ita prepara ba vota ba proposta número 29? Tanba ida-ne'e mudansa interna. Ne'ebé prepara ba vota, distintus deputadus, ba proposta número 29. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 29, a favor 42, contra 0, abstenção 23, ne'ebé proposta pasa. Ita bá haree orçamento do Ministério dos Negócios Estrangeiros, la aumenta nem diminui, só muda husi ninia rubrika. Ne'ebé ita prepara ba vota, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do MNEK, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé Ministério dos Negócios Estrangeiros nia orsamentu pasa.